Nop ci phei mahmah ei, inn lam vai mahmah mai. Kitchen te khawng. In vo. Ya dan en bu mo. De lu. Hei na, i Kawlgam khawng a lamkal. I Kawlgam khawng a lamkal a, a tawlnga khawng bang hang ei. Lo, wa lam in om maw. Lui deuh, lui deuh. Kitchen te khawng Kawlgam vai mahmah mai. Lai den bu kong khan a hon ko a ngam lai. Lo ja gua. Oh my God. To mahmah. A mun maw. A hang lah nuam mahmah. Sih dang kha re khun pen. Kawlpi dung suk, Yangon lam tuak suk lam khawng bang ei. Lampi te. Nuam mahmah leh lunglen huai mahmah leh nop mahmah thu hi. Ya gua maw. Gopi.